Kuyashka mashiyukunalla, imashinallata kanakupankichik? Tukuykunallata allikuman, allikuman kashpaka, may allipachami kapankichik. Runa llaktakunapak kawsay rikuchi antaman alli shamushka kanakupaychik. Kay rikuchi anta washapi pi rimak Rafael Pérez Anrango kapani. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien. Sean bienvenidos a la vida de las comunidades. Tras de TV, quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Kunanka kay Perafán llaktapi kanakupanchik, kayka sakiripan kay Imantag kitillimanta, Cotacachi kitipi, Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi, tukuy allpa pachaman. Estamos en la comunidad de Perafán, que queda en la parroquia de Imantag, del cantón Cotacachi, de la provincia de Imbabura, para el Ecuador, para el mundo. Estamos en la fiesta del patrono San Francisco de Asís. Ari, San Franciscomanta yuyarishpa hatun raymikunata paktachishpa kanakupan. Imantag taki bandapi tushushpa kay shinami yallinakupan. Los comuneros de Perafán, así se baila, acompañado con la banda de la presentación de Imantag. Shinapacha kay banda taki Imantag kitillimanta. La banda de presentación de Imantag. Así se hace bailar a los comuneros de Perafán. Chay shinapacha kay Perafán llaktapi San Francisco punlla kashkamanta hatun tushuywan paktachishpa, rikuchishpa kanakushka kapan tukuy mashiyukunaman. Así es, los comuneros de Perafán está festejando por motivo fiesta del patrono San Francisco de Asís. Tukuylla kuyashka mashiyukuna, kikinkunata yupaychanchik ñukanchikwan kay rikuypi paktalla kapashkamanta. Kaymi kapan runa llaktakunapa kawsay. Kikin mashiyukunata yanapak Rafael Pérez Anrango ña anchuripani, allikuman yallipankichik. Amigos, amigas, hemos podido demostrar baile tradicional de la comunidad de Perafán por motivo festejo del patrono San Francisco de Asís. Agradecemos mucho por haber estado con nosotros. Quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Hasta la próxima. Que pase muy bien.